Goden Avend, leiwe Lü. Ik glööv, in kiene Spraoke kann man so akkraat seggen es in Plattdüütsk, wu dick Lü sünd, de to deip in't Glas keken hebbt. Küerdick, bümmeldick, störtendick, gauschkendick of schietendick. Wat dat nu in'n Enzelfall bedütt, dat will ik ju nu geern verklören. Büst du küerdick, dann kümmt di dat, wat du seggen wist, nich so glatt över diene Lippen, men du höörst nich op un küerst de Lüen doot an'n Kopp. Büst bümmeldick, juckelst un torkelst du so dör de Gegend un kannst nich mehr so recht liekut gahn. Büst störtendick, störst över diene egenen Been, slöst hen, steihst aver hennig wier op un slöörst di op düsse Wiese na Huus. Büst gauschkendick, kriggst du di op Straat daal, bliffst in de Gauschk liggen, glöövst aver 'ne Tiet lang, du lagst in dien Bedde an Huse. Büst schietendick, büst so besopen, dat du nix mehr merkst. Nu weet ji Bescheid, of immer noch nich? Dann will ik ju noch en paar Dönkes vertellen, de goot to düt Thema passt. Natz kamm na'n Dokter. He harr Magenpien. De Dokter kloppt un lustert em af, schüerkoppt un seggt: „Dat will ik di seggen, Natz, du hest dien ganzen Magen mit Fusel verbrannt. Laat dat Supen sien, süss geihst boll in de Wicken.“ „Un ik segge di, Dokter“, knurrde Natz, „dat stimmt nich. Ik heff ja kräftig löschket un den ollen Kloren dorbi kolt naodrunken.“ Jans was al över 90 Johr un dorbi recht kontant. He konn noch laupen es en Hasen. De Piep was den ganzen Dag an't Smölen un de olle Klore, de smook em so famos, dat he sik den ganzen Dag mit den Gebrannten beschäftigen konn. Sien Hoff harr he al vör Johren överlaten, un dat harr he auk recht afkatenmäßig maakt. Nu satt dor woll af un an wat dran. Sülvst in sien Oller was he dreimal in de Week so bümmeldick. De Pastor harr al mal en Bekehrungsversöök maakt, wann auk Henrich, de junge Buer, al ümmer seggt harr: „Laat doch usen Opa dat Vergnögen, Herr Pastor. Wann he so een in't Höörn hett, dann singet he un döt kiene Fleige wat to Lede.“ Eenmal maakte Herr Ohm wier en Anlaup. „Jans“, sagg he, „wie alt könntest du werden, wenn du dem Trunke entsagen würdest? Vielleicht so alt wie Methusalem.“ „Un wo oolt is Methusalem denn worrn?“, fraag Jans. „Methusalem wurde 969 Jahre alt. Er trank aber auch keinen Tropfen Alkohol.“ „Ja, kiek es, dor geiht ja her“, sagg Jans. „Wenn de Methusalem regelmäßig von den ollen Kloren bruukt harr, dann harr he auk de 31 Johr bis an de 1000 debi daan. Aver we sik nich noog desinfizeert, de mott ja auk es 'ne halve Kinnerblage dootgahn.“ De Pastor is op dat Thema nie wier ingahn. Un at lest noch en klein Dönken von Wilm Beinings, de bi Krimpmanns an de Theek veer Glas Beer schüllig bleven was. Un es he so na 4 Weken wier an de Tönebank steiht, seggt Krimpmann to em: „Wilm, du hest hier noch veer Glas Beer stahn von't leste Mal.“ Wilm kickt schraat op Siet un knurrt: „Ja, de kannst men drieste wegkippen, de sünd wisse schaal worrn.“ Ik hoop, dat ju 't gefallen hett vandaag bi düt Thema. Un nu wünsch ik ju in düsse Corona-Karnevalstiet noch en goden Sluck un hollt ju munter.